Ayetma imeɣnasen, isma himeɣnasin, azul d ameqqran fell-awen. Nečč hessnem-i ukkel d ameɣnas mi qqaren Aksel si Menɛa. Xseɣ ad d-utleɣ dahi ara-nwen f usentel gget ag lla intéressant, u gget aɣen-iḍurren necni dayiken deg Wuras ameqqran, asentel n useqqri n tmaziɣt. Necni gget ay nuta, gget ay nsufra f tmaziɣt-ay bac nessexleḍ-it ɣer wammay, bac nessidef-it ɣer uɣerbaz. Necni ass-a nexleḍ ɣer uɣerbaz, amek tamaziɣt-ay nneɣ, tutlayt-nneɣ hwella facultative, ixtiyariya deg uɣerbaz. Aya tɣawsa yellan gget aɣen-tḍer, u txeddem ca la langue nneɣ ṭul dayiken deg Awras. Ixdam aytmaten-nneɣ Leqbayel si zik xsen-t, si zik llan ɛeddan-aneɣ deg usakrifyi di nniḍal, labas yeččaten, nehni si zik xsen-t, sayin facultative nehni tseqqran ukkel. Necni day iwdan si zik ifelq-ihen l'arabisation. Hessnem les facteurs i yellan felqen-ten. Yerna yin-asen d facultative. Iwdan imir-a nečč teqqleɣ deg-sen zik f début d necni, nečč ad d-utleɣ f Menɛa, mbeɛd ad ɛeddiɣ ɣer tmura heggiḍ day deg Wuras. Nečč teqqleɣ day di Menɛa, nečč d'abord, nečč beɛd, nečč d aselmad n tmaziɣt day di Menɛa. Teqqleɣ zik Menɛa hella zik les écoles-nnes ukk qqarent tamaziɣt si le primaire mbeɣ ɣer lycée. Dernièrement teqqleɣ deg-s twella arrière, teqqleɣ yeḍher-d deg-s aḍan-ay, la maladie-ay, liɛfa-ay, yeqqar ca nehni s lluɣt-nsen ḥaca wi sseɣaden. Wi yekkren wa s-yi liɛfa i memmi-s, wa s-yini nečč memmi u d-iqerra c tamaziɣt, nečč memmi tamaziɣt, nečč tɛeṭṭal-it f taɛrabt, tɛeṭṭal-it f rriyaḍiyat, tɛeṭṭal-it f les matières heyyin, tɛeṭṭal-it f taɛrabt-ay, dima aɛrabt deg imi-nsen, aɛrabt-ay ah d-issehwa uxellaq f icawiyen-nsen akken necni ad t-nerfed, necni xḍa-yaneɣ u t-ntrafad, necni xḍa-yaneɣ ṭul utlayt-ay. U aɛrabt di tmurt-nnes di Lxaliǧ, ha mḍerrnen twellan ɣer l'anglais. Necni teqqleɣ aseggas-ay yeḍher-d ɣer-neɣ le problème-ay n liɛfa i teggen les parents n les élèves i iqeddacen. D le problème yellan grave, nečč tutlaɣ-d ɣer-wen ay imeɣnasen d tmeɣnasin day di Luras. Xseɣ ad d-sseɣdem ɣer-i mliḥ. D lmuckel d ameqqran, gget ag lla d ameqqran, gget aɣen-iḍur. U lmuckel-ay wi h-isawan, akrus-ay wi h-isawan? Sawan les administrateurs, sawan les directeurs, les surveillants généraux, nehni ag llan tḥerracen iqeddacen. Wa sen-inin u qerrat ca tamaziɣt, tamaziɣt tɛeṭṭal-ik f les langues yellan intéressantes. Matta la langue yellan intéressante di Lezzayer? Les langues yellan di l'Algérie, ukk lukan ad nutla la vérité, ukk d tutlayin n le colon, ukk n listiɛmar, aɛrabt d le colon, n listiɛmar. Lefransa twella n Fransa xḍa-yaneɣ, l'anglais xḍa-yaneɣ, tamaziɣt la langue mère, hwella ixtiyariya di tmurt-nneɣ, mačči d lɛib fell-aneɣ? Mačči d tbehdilt di tmurt-nneɣ fell-aneɣ necni? C'est-à-dire necni nexḍa d irgazen di tmurt-nneɣ. Tutlayt-nneɣ hwella facultative di tmurt-nneɣ. Hay yeɛni hay d la catastrophe ṭul. U tufiɣ c un terme ad d-iniɣ si lqewt n wa hella d lɛar fell-aneɣ necni Imaziɣen, d lɛar fell-aneɣ lluɣt-nneɣ, la langue mère, hwella facultative di tmurt-nnes. Nečč matta xseɣ a ken-iniɣ, nniɣ-awen d les administrateurs a t-isawan, les directeurs n le primaire, les directeurs n le CEM, les surveillants généraux di lycée. Tḥerraḍen, tḥerracen dderri si zik. Allen-nsen sfufan si zik, mada bihum u qerran c Icawiyen si zik, dernièrement la majorité leqrayt-ay mseɛqaben iles. Si zik mada bihum u qerran c, wa sen-tutlan, wa sen-tqerraḍen, hat xḍa d la langue, hat stin, hat la dialecte. D llehjet u twaktab c, hat amma, hat amma. Aɛrabt ag llan d lluɣt n Lquran, hin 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 hin, ilzem ad teqram aɛrabt, ad teqram hin, ad teqram les langues n la civilisation, qrat l'anglais, qrat hin. Wa sen-tqerraḍen wa teggen liɛfa, catastrophe aseggas-a. Nečč matta yeẓriɣ d la catastrophe. Nečč beɛd d aselmad n tmaziɣt. Ssmant-ay lmural-inu zéro. Lmural-inu zéro. Udfeɣ iḍelli ɣer uɣerbaz bac ad xedmeɣ, bac ad sseqriɣ. La classe n 5e année, udfeɣ, utlan-d ɣer-i iqeddacen, necni ukkel nya liɛfa. Imaginez belli la classe complète deg-s waḥed 21, 22 iqeddacen ukkel yin liɛfa, ukkel u qran c. Ixleḍ akra, u txeddmeɣ c, u tesseqriɣ c akra. La classe di CEM n 4e année waḥed 90%. لكن نهني سوان الإعفاء. L'école يقلان إلا، l'école deuxième رنا سقريغ ديكس، لكن نهني la classe 16، 5e année 16، 17، قداش نكسوان، لكن نهني الإعفاء. أي تقصي lycée، إنه lycée غرنا سن الليسيات، غرنا ثاسناويث ثاثرارث، ثاسناويث ثاقبورث. ثاسناويث ثاثرارث واشو 40 يقلان سوان الإعفاء. C'est la catastrophe, c'est grave. يودان يقلان تحرشن ما في تقنا مود قوزن شا ذي يخفاون نسن. يتبان سنة مسؤولي كوفرا ما سمات سي كوفرا، انت يدين سي كوفرا، نشنا ونستعرفش السنطو. يكوفرا ما نسيودان يتبان سي جود يتقوى ما يخلط، يتبان سي جود يتقوى ما هيتوشي، جود يتقوى ما ديوث الأغرس، نقوم سني كلش. نقوم كلش هنسوا، نقوم أن نتيليزا حتى دي رانس la violence. نقوم أن حتى دا غير دي رانس. تسمى كنت تفتحنش في الأرض نسا. تحراشن دي الدراري. نتش وسيند غري، نتش غري des preuves réelles، وسيند غري les parents، les élèves، إناني بلي هاتا متا قارن هاروا وين، قارن انا غادي يدي وسلماد ننغ ن ثمازيغث. سوق سميل، c'est-à-dire c'est la classe. هذه ري برا، وادي أصغر نغ المدير، directeur، واديني قرات شا همازيغث. هات ذ اللهجة وتواكتاب شا، كان تعطل ف ثعرف. يشاويين لقان ف ثعرف. لا يدين يشاويين، لا تني دا تهيضو فلاسن عرف. نتش غري des preuves réelles، لا. وغري des preuves réelles حتى دي CEM. يودان يقلان تقنما. غري des preuves réelles. زيك تعياضن، قارناس القبايل تصرفن ذايث مثلا، القبايل يقلان هينا المشكل وس نفهمش. داين فين تقل الإعفاء، بس القبايل مثلا هذي هي رانسن. القبايل مرا خلاص نناس سقرات س تقبايليت، حاولت تلمذم هشاويت كان شنا شريك نعاون. وسقرام س تشاويت، القبايل طبقان ما تسنن لا القبايل، القبايل خلان دي المشكل طول. القبايل طبقان ما تسنن، خدمن يعطيهم الصحة يعني. ذ يودان لا نفهم ني جموع ولا نفهم. Le problème يقيم دي يا ننا. يا ننا أغن يوين les problèmes، دي يا ننا أغن يوين les problèmes، دي primaire، دي les directeurs، دي CEM، دي lycée، غرنغ يودان شا ذ surveillant général، شا ذ censeur، شا ذ وين، شا ذ وين. نتشايت ما يسمى إمغناسن، أنت تثلغ دي هيرا نون، نخس أتبدم دي هيرا نون، باش نقلم فيها هنكس المشكلة. المشكلة ماشي دي منعة غير تلا. المشكلة تلا ذي همورا ن وراس أمقران أوكل. ذي همورا ن وراس أمقران أوكل. قلت شغل exemple، باثنت ville. زيك لان واحد trois écoles نغ quatre écoles يقلان سقران تمازيغت. يسلمادن نسن يقلان رين la retraite، خاطرش la majorité ذ يودان يقلان لان زيك سقران دي الفرنسي، دي l'anglais، دي هين، دي هين، ولان غر تمازيغت. يودان قعمرن دي العمر ولان امن غر تمازيغت، و c'est-à-dire وخلا ش يودان يقران دي الجامعة، يودان قعمرن، خلاص رين قد la retraite. Les postes دين كسنتن طول، فاسانتن. فاسانتن. ولا la ville سي زيك ولاش، فاسانتن زيك لا، باثنت ولاش. خنشلة ville ولاش، أم البواقي ville ولاش، قيتش دي les environs. يرني مرا، قيم قيتش يدورار ينا، يدورار الجواه يا، يغزر أملال، يغزر عبدي، يغزر سقوا بوزينة، قيم قيتش دي la région. مروانة، نقاوس، واد الما، ça y est، مرني مرا. كرند غرسن، كرند غرسن les directeurs هاي د les administrateurs هاي، تحراشن دي الدراري، الدراري تقرض ناس، يقداش ن ديمزيانن وسيننش، وهن تهوفان، وهن تكلاحن، وهاد سركوسن فلاسن. نار نخلط هي، يا تهتو قاه همازيغت، ونقيم ذ لعار. وتعكان فلانغ، يودان تعكان فلانغ الجناس. يتباني دا problème يا تيضور هروان وراس أكل. أد نكر غرس، لازم أد نكر غرس أكل، إمغناسن أكل، يخص إمغناسن أد نكر أكل. باش نكس، نقلم كان نكس le problème هاي. خاطر شا ف أسا يكر دي منعة، أدتشا د يكر دي كوكت، ونا د يكر دي بوزينة، وين دي واد الما، وين دي مروانة، وين دي الزوي. يلزم نكر أكل، باش نكس طول، نفاصا أضان يا، نكس. ونزل أمين هالنوع، تمازيغت أي أتيلي obligatoire ديق غربازن ننا. أتيلي au moins, au moins, au moins، أتيلي obligatoire دي les régions berbérophones. أغريس قيتش، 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 أغري ولا في les 48 ولاية. وثانميرث نون.